بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. تنبيه، أي هذا تنبيه. Nah, جزم بأن الطارئ كالمقارن في صور. Dijazamke, makno takdok ado khilaf, بأن الطارئ, denge so mani' ye kedatenge, كالمقارن, seperti mano, nah, mani' ye menyertai, nah, في صور, pado beberapo masaloh. Seperti mano di awa lah. Yo baru date sungguh, tapi supo nga date di awa. Bilange doh, منها, setengoh daripadonyo, daripado suwar, طريان الكثرة على الماء النجس, kedatenge banyok, banyok ni panggil tari' ni, di atah air ye najisi ni, makno المتنجس, air mutanajjis. Misalnyo kalu kito doh, kalu air banyok di awa, tu banyok di awa, kalu muqarin. Kalu air banyok di awa tu, pah tu najih tu jatuh, tapi dok beruboh lah, mako ore panggil tu, air tu jadi air suci lagi. Kalu kito kato makno air tu jadi, air tu air najih, ternajih, nah, denge sebak sikik tu, mako kito banyokke ake dio, mako air tu jadi suci kelik lah. Yo date tu supo nga, nah, yo supo di awa lah. Makno kalu awa tu jadi air banyok di mulo, najih jatuh tok menajihke. Pah tu air tu, air tok banyok, tok cukup 2 koloh, najih jatuh jadi menajih, pah kito membanyok doh. Jadi supo denge air banyok di awa, ha tu doh panggil كالمقارن. طريان الكثرة على الماء النجس، والرضاع المحرم. والرضاع ni ataf pado كثرة, yakni طريان الرضاع المحرم. Kedatenge rada' ye mengharam. Makno rada' ni menyusu ye mengharam, cukup limo kali. Nah, so. والردة, dan kedatenge riddah. Pah tu kedatenge sano itu duo masaloh. على النكاح, di atah nikoh. Bagaimano? Kalu kedatenge, kalu lah kito tu, bagaimano rada' al-muharrim ni, kito menikoh denge budok perempue sebelum daripado kedatenge rada'. Makno kito menikoh dulu lah. Kito menikoh, pah kedatenge susu. Makno kito menikoh denge budok perempue, umur dio tok sapa 2 tahun. Lepah pado tu yo menyusu. Yo susu denge susu mek kito masalahnyo. Apo doh? Bilo susu denge susu mek kito ni, mako ore panggil terfasakh lah nikohnyo. Kalu lah dio minum, dio supo nga awa. Awa lah, kalu lah yo make susu mek kito ni, jadi dio tu ore panggil saudaro susu, tok soh nikoh di awa. Kalu lah kito tu, kito nikoh dulu, pah tu date rada' al-muharrim, mako terfasakh nikoh. والردة, riddah ni makno tu, والعياذ بالله lah. Kalu perempue tu murtaddah misalnyo, buke Isle, nikoh nok awa tokleh. Kalu kito nikoh, pah tu date riddah, supo date di awa, jadi terfasakh nikoh. والردة ataf pado كثرة, dan kedatenge riddah, على النكاح, di atah nikoh. Kedatenge di atah nikoh, maknonyo kito nikoh dulu lah. Yo supo awa denge, kalu awa tu, makno perempue tu ore panggil riddah, kito nikoh tok soh. Bilo kito nikoh, pah tu date riddah, ore panggil terfasakh nikoh. ووطء الأب, ataf pado كثرة, طريان وطء الأب, ore panggil kedatenge wati lah oleh perempue. Wati sak ni tu, ha doh. Wati sak ni tu, أي زوجة ابنه. Yo keno gitu. Wati lah oleh bapok, yakni ake isteri anoknyo, anok bagi bapok. Tapi lagi pakai بشبهة lah. Ha tu, بشبهة, wati denge syubhat. Kalu kito kato pok wati, nah, jadi yo jadi mok tiri kito. Nah, kito nok nikoh di awa, nok nikoh denge mok tiri dio. Tak sah. Misalnya, dia tu jadi mok tiri kita, pok kita ni cerai ataupun pok kita mati. Kita nak nikah dengan mok tiri tak boleh. Bo tiba kita nikah dengan seorang perempuan. Lepas tu, pok kita gi wotikan perempuan bini kita tu dengan syubhat. Maka terfasakh, terfasakh nikah lah, menikah kita tu dengan perempuan tu. Serupa dengan pok kita menikah dengan perempuan tu, abang mautuah. Nah, kita nak nikah dengan perempuan tu tak boleh dah lah. Di awal pun tak boleh. Kalau datang tengah pun tak boleh, serupa tu ya. Ha, kal muqarin panggil. Datang woti lah oleh bapa, zaujata ibni. Au ibni, ibni. Ataf pada abi, woti lah oleh anak, yakni zaujata abihi. Ha, gitu. Akan isteri bagi bapaknya, bapak bagi anak. Tapi dengan syubhah, ha, gitu. Ha, bagi isteri anak, pok nak tak boleh, gitu. Terfasakh nikah juga. Awil ummi. Ataf pada mana? Awil ummi. Oh, ni ataf pada ni. Tu dia. Nah, ataupun wotikan akan mok. Woti akan mok ni ia tubik ke mana ni. Ha, seolah-olah tubik ke mana. Ia tubiknya, takdirnya. Yakni watihi umma zaujatihi. Ia kena buat gitu. Yakni watihi umma zaujatihi. Au bintahu. Au bintaha. Ia kena buat gini. Au watihi umma zaujatihi au bintaha. Ia kena gitu. Makna tu, makna tu woti lah oleh woti. Wotinyo sore tu. Nah, akan gapo ni? Akan zaujah. Ke mana ni? Akan mok bagi zaujah kita, kita woti tok tua. Seperti kedatangan wotinyo sore zauj ni akan mok bagi isterinyo. Ada manggil umma tu, ummi tu. Au bintaha, ataupun kedatangan wotinyo sore akan anak perempuan bagi zaujati. Anak gapo? Anak ลูกเลี้ยง. Anak kita. Kedatangan wotikan akan anak bagi perempuan, anak tiri kita lah. Ha, maka kita, bila kita woti anak dah, maka terfasakh lah nikah mok, ha, gitu. Jadi, supo-supo kita woti. Mula-mula pok woti perempuan, kita nak nikah tak boleh. Ataupun kita woti isteri kita, mok nak ambil tak boleh, pok nak ambil tak boleh. Kita woti mok, nak ambil anak tak boleh. Kalau kita woti anak, nak ambil mok perempuan, nak tok tua tak boleh. Ha, tu di awal. Kalau lah kita menikah dah, bo tiba datang woti syubhat, terfasakh juga nikah. Ha, tu orang panggil anna tari'a kal muqarin dia panggil. Gitu deh. Ha, dah. Dah baik mulai lah. Masalah ummi awil binti ni. Abang woti saat ni bisyubhatin, dengan syubhah. Ha, woti syubhah ia menyabit hukum. Ia tak serupa woti zina, woti zina ni ia lain. Wa milki zauji az-zaujata au aksihi. Wa milki ni ataf pada mana? Ataf pada kasrati. Tarayanu milki zaujati zaujata. Kedatangan milik lah oleh suami akan isteri. Jadi, mula-mula ia nikah dengan isteri dia tu hamba lah. Bo lepas pada tu, mano tok laki milikkan akan suami. Nah, bila milik ni orang panggil punah nikah tu. Ha, gitu. Au aksihi, kalau kita tahu kita milik mula deh. Ha, deh. Milik dua mula. Nikah boleh tak? Tak boleh tak? Au aksihi, ataupun akasnyo, akas bagi milki zauji zaujata. Jadi seolah ni milik tok laki akan isteri, akasnyo milik isteri akan tok laki. Tok laki hamba. Ha, mula-mula laki lah, bo tiba datang milik. Ne bare. Dia. Maka terfasakh zaujiyah dia tu. Wal hadasi al-amdi, amdi. Al-hadasi ini ataf pada kasrati. Tarayanul hadasi al-amdi. Porok masalah kedatange hadah. Ha, hadah mano al-amdi jadi denge sengajo. Alas solati di atah semaye. Mano kito semaye? Nah, date tengoh nga date awa ni supo? Dio supo. Kalu lah date di awa, mano ketuk misalnyo, jatuh air semaye denge sengajo lah, mako tak soh semaye. Pah tu kito ado air semaye, kito semaye. Buleh duo rokaat, bata semaye. Ketuk masalahnyo bata ko? Yo supo yo. Kedatange hadah sengajo. Alas solati di atah semaye. Wa niyyatil qunyati, dan kedatange ataf pado qasdi. Tarayanu niyyatil qunyati. Kedatange niat pertaruhe. Ala urudit tijarati, di atah mato bendo perniagae. Makno tu dulu kito menego, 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 menego. Lepah pado kito saye satu bendo tok se jua doh. Nok wak sipe kep. Nok wak, nok hok ni tok se jua. Nok wak panggil nok wak harto sipe ni, sipe ni. Nok wak tok se jua lah. Hok ni utuk nok bakar, nok taruh, nok gapo lah. Mako oghe panggil jadi harto pertaruhe. Buke harto menego doh. Supo denge kito niat di awa. Mano kito beli tu, kito niat harto pertaruhe di awa lagi. Mako tak jadi perniagae, gitu. Adapun kalu lah kito tu, kito menego, pah tu celoh-celoh tu kito ambik, ha, baju ni kito kene weh. Tok se jua nok taruh. Mako jadi harto taruh. Hok ni tak mikir, oghe tak panggil zakat doh lah. Panggil tak sakut denge zakat doh lah. Ha, tu dio. Wa ahadil uyubi alaz zauji, ataf pado qasdi. Kedatange date aib alaz zauji, di atah zauj. Nah, kedatange zauj seperti mano, nah, apo namo, eh? Aib dio tak hidup. Tak hidup. Jadi buleh tak hidup. Oghe panggil unnah. Unnah. Kalu kito aib di awa, oghe panggil buleh pasoh isteri. Adapun kalu lah kito tu, nah, nikoh doh. Ha, pah tu unnah, pah tu tak hidup, zakar tak hidup lah. Pah tu oghe panggil buleh pasoh dok? Buleh pasoh. Supo denge di awa-awa. Awa kalu nikoh tu nyato kato tak hidup, buleh pasoh. Adapun nikoh lamo-lamo, pah tu nyato kato tak hidup, buleh pasoh ko? Oghe panggil kal muqarini, supo denge di awa lagi. Ka ahadil uyubi alaz zauji. Wa juzima, habih kat tu. Wa juzima bi khilafihi fi suwarin. Dan dijaze pulo. Hok tadi juzima. Hok ni dijaze, makno tak dok gapo namo, tak dok ado khilaf lah juzima ni. Ha, nah. Bi khilafihi, denge menyalahinyo, menyalahi bagi at-tari'i kal muqarin. Ha, denge bersalahinyo at-tari'i kal muqarin. Jadi, kalu menyalahi belah mano? Menyalahi. Ha, dio. Jadi, kalu menyalahi ni yo wak lah nah. Jadi yo. Iaitulah at-tari'u, seoloh gitu. At-tari'u laisa kal muqarini. Ha, tu hok menyalahi. Hok tadi yo kato, anna tari'a kal muqarin. Menyalahi, yakni anna tari'a laisa kal muqarini. Ha, tu dio. Io tak supo di awa. Hok mari tengoh ni. Io tak supo mari di awa. Belah mano misal hok bi khilafihi ni? Seoloh-oloh bi khilafihi, yo, anna tari'a laisa kal muqarini. Jadi yo. Fi suwarin, pado beberapo masalah. Minha, setengoh daripadonyo, daripado suwar. Tarayanul ihrami. Oghe panggil kedatange ihre. So, tak sugi, tak sugi. Nah, ya Allah, Allah ni abang sakut be. Tarayanul ihrami, kedatange ihre. So, wa iddatis syubhati, ataf pado ihram. Dan kedatange iddah syubhat. Duo. Wa amnil anati, dan ame daripado berzina. Kedatange tu alan nikahi, di atah nikoh. Balahan. Yo ni kalu kito masalah ihre dulu, payoh gak deh. Alah na. Kedatange ihre, nok ambik ko payoh jadi kemano. Alah. Kedatange ihre. Ambik masalah dulu. Kedatange ihre di atah nikoh. Jadi, kalu lah kito dale ihre, nok nikoh tak leh. Kito doh ihre nok nikoh tak leh. Tapi kalu kito nikoh dulu pado ihre, nikoh tak pasoh. Yo, yo lain. So, wa iddati syubhatin di atah nikoh. Jadi kalu mano iddoh syubhah, duk dale iddoh syubhah, kito nok nikoh tok leh. Perempue tu dale iddoh syubhah, kito nok nikoh tok leh. Adopun kito tok laki ni, oghe panggil duk dale iddoh syubhah, bini kito duk dale iddoh syubhah, kito nok wati tok leh. Bo tibo di atah nikoh, date wati syubhah di atah nikoh. Ha, tapi kalu kito nikoh, pah tu oghe panggil ado date isteri kito date syubhah, ado dale iddoh syubhah, nikoh tu takdok terfasakh. Ha, gitu. Wa amnil anati, dan ame kan akan zina di atah nikoh. Ni mano saloh mu? Mano hoi, payoh hoi. Apo? Ado, ado. Alah, ado. Keno soso, ado, keno soso. Wa amnil anati alan nikah. Ha, ado. Tapi tak apo, ingat kato Nabi, deh. Wa amnil anati, dan ame zina di atah nikoh. Kok mano pulok tu? Yo gini. Kalu ame nikoh, yo gini masalah. Syarak bagi kito nok menikoh denge hambo, kito keno takuk berzina kalu tak nikoh denge hambo, kalu tak nikoh. Satu, kito takdok, mano kito tak mampu oghe merdeko. Satunyo oghe merdeko tokse kito, ataupun kito ni takdok mahar, takdok isi kawin, takdok, takdok, apo panggil, tak mampu lah sendiri, tak mampu. Mano takdok ado duik, takdok ado gapo untuk oghe merdeko. Pah tu, selagi kito kalu tak menikoh ni, berlaku zina ni tak agak ni. Mako saloh satu daripado syarak nok menikoh nge hambo dio, dio keno takuk kan akan zina. Bo tibo ni, dio soh lah nikoh. Ha, soh nikoh dio nge hambo. Bo tibo menikoh doh ni. Nah, yo syarak nok nikoh nge hambo, keno takuk kan akan zina. Baru buleh menikoh. Bo tibo menikoh. Ha, menikoh doh, nikoh denge hambo. Pah tu date kan gapo? Kedatenge ame di atah, ha, ame di atah gapo? Ame di atah berzina. Ha, takdok beraso satunyo, kito ni tupo doh napsu. Adopun hok keduonyo, ime kito kuak. Nah, mengeno-geno tak berzina cerak gitu ni. Pah kito nikoh nge hambo soh doh. Ha, oghe panggil tak terfasakh. Ha, gitu. Kalu lah kito ame di awa, nok nikoh denge hambo tok leh. Tapi oghe panggil kito nikoh, pah tu date ame anati, tak terfasakh nikoh. Ha, keno heghek panje kat tu. Ha, deh. Wal Islami. Ha, deh. Yo kecek pandok yo. Ha, tapi keno heghek panje. Wal Islami dan Islam, ataf pado ihrami, kedatenge Isle ala sabyi, di atah ditawe kan akan dio. Di atah tawe ni yo. Palahana. Yo, palahana. Ha, lahana. Ado. Yo, payoh jugok, yo keno tengok, ado. Wal Islami ala sabyi deh. Islam, ha, di atah date Islam. Mano buke Isle awa deh, awanyo apo, sabyi. Mano ditawe kan akan dio, sengoti oghe Isle nok tawe tok leh. Ha, deh. Oghe Isle yo nok tawe tok leh. Bo tibonyo, dio buke Isle, tawe dulu. Ha, kito tawe. Bilo tawe tu dio masuk Isle. Ha, deh. Mako lucuk dok tawe tu? Kalu lah Isle di awa, nok tawe tok leh, deh. Kito nok tawe tok leh. Ha, deh. Tapi, ha, pah tu oghe panggil lain deh. Tapi oghe panggil bilo ditawe, pah tu Isle, hile dok tawe ni deh? Yo tak hile. Ha, deh. Fala, kerano Isle tu date. Yo tak supo Isle di awa. Ha, deh, oghe panggil laisa kal muqarin. Wi pehe kaedoh deh. Fala yuzilul milka, mako tiado menghile lah io Isle tu akan milik hambo deh. Milik kan akan hambo yang ditawe tadi. Bilo kito igak kan akan hambo tadi, oghe kapir lah. Pah tu jadi hambo kito. Dio masuk Isle tu hile dok tawe? Tak hile. Kerano Isle ni kedatengi. Yo tak supo, laisa kal muqarin dio panggil. Ha, tak supo Isle di awa sebelum pado tawe. Ha, deh. Wa wujdanir raqabati. Ha, deh. Dan wa wujdani. Ha, deh, wujdani ataf pado Islam. Oh, latih yo. Ha, koko gi deh. Tarayanu wujdanir raqabati. Ha, kito alah ni letih. Kita oyak sikit. Oyak sikit dah. Lepas tu kena kecek banyak untuk bayar. Adapun kalau kita tahrir, kita nak ni, mana tahu, ya ada kaul hudal ni, gitu. Ya ada penolong-penolong dah. Ni tak ada. Kalau nak ada, kena nu, kita asbah, kena nu. Ha, tu. Kena pak pelaga kau nu. Paham baik mana kita, deh. Dan didapatkan akan raqabah. Tak pernah hamba dah ni. Kedatangan mendapatkan akan raqabah. Raqabah ni gapo? Dapatkan akan hamba. Fi asna'is saumi, pada tengah-tengah dok poso. Poso gapo sini? Yakni poso bayar kafarah. Ni kena heret apa dah? Dia mula-mula kita tu, kalau kita jimak pada buai, jimak isteri kita lah dia lah berposo. Nah, kena bayar kafarah. Satunya kena merdeka hamba. Lepas tu, nah, kalau tak kuasa, sampai poso 2 bulan. Bo tiba kita poso 2 bulan, masuklah, masuk dah sehari pun tak ada apa. Poso. Lepas tu dapat hamba. Ha, tu dia. Dapatkan hamba. Maka malah dah dapat hamba tu, jadi punohlah poso kita dah. Mula-mula kalau ada hamba, nak poso tak boleh. Tapi bila kita mau poso dengan keadaan ya tak ada hamba, maka orang panggil date. Date dapat hamba, ya tak punoh poso. Bayar kafarah dengan poso, tak punoh dah. Ni kalau dombek-dombek panjang ni. Masalah ni agak kera-kera. Masalah ni agak kera-kera. Mereka demo ada kitab syarah tak ada hal lah. Tapi kalau tak ada syarah gak, oh, ni kena cari buku suku. Kalau nak baca ni. Kalau tak seh baca, ada hal. Ni yang kata menawak pasukan. Tak ada apa. Kalau nak baca kok orang dekat, ni ya kena ngong juga ni. Wal ibaqi, baca ibaqi dah. Wal ibaqi nampak ada lebih dah. Wal ibaqi, baca gitu. Ha, dah. Wal ibaqi ataf pada islami. Yakni toroyanu. Toroyanul ibaqi, kedatangan akan lari hamba. Kedatangan lari hamba. Wa mujibi fasadil marhun. Dan kedatangan perkara yang mewajibkan akan punoh marhun, punoh benda yang digadai. Nah, orang panggil kedatangan saat itu alar rahni, di atas gadai. Mula-mula kita neh. Kalau mula-mula neh, hamba tu lari, kita nak buat gadai tak leh. Adapun punoh, benda tu punoh deh, nak buat gadai, kena nak gadai ye tak leh. Tapi bila kita gadai dah, gadai tu kita putih ambil duit demo. Ni hamba ni sebagai gadai. Adapun benda ni, benda ni sebagai gadai ye. Benda yang digadai. Bo tiba hamba tu lari ataupun benda tu punoh. Maka gadai ye tak punoh. Ha, dah. Walaupun benda yang digadai itu orang panggil hilang sekalipun. Wal ighma'i, ighma'i alal i'tikafi, ataf pada islami. Toroyanul ighma'i alal i'tikafi. Kedatangan kena akan pite di atas i'tikaf. Kedate kena ga pite di atas i'tikaf. Belah mana? Tak punoh i'tikaf. Dah bara i'tikaf date pite tak apo. Kalau pite, pahtu nak i'tikaf tak boleh. Ha, gitu. Ya tak supo. Awal tak supo, mari tengah tak supo. Ya sebab tu orang panggil laisa kal muqarin. Alah. Tu bi molek deh. Kalau nampak tak kena lah. Tapi kalau nampak tak kena, tanya deh molek ya. Pahtu kama wal islami alal abdil kafiri, ataf pada islami. Toroyanul islami ala abdil kafiri. Kedatangan masuk Islam, kedate Islam. Di atas hamba bagi orang kafir. Nah, gitu dak? Asal dia, kalau asal, nampak dak? Mana kau orang kafir nak, orang panggil nak milik hamba Islam tak boleh. Nah, mulo-mulo ni. Nah, tak leh. Panggil asal je tak leh. Tapi bilo-bilo kedatange. Ha, kedatange tu buleh. Padahal hamba tu, ha, hamba kafe lah ni. Pada penghulu pun kafe. Nah, tak ada apo situ. Pah tu hamba tu kedatange Isle, masuk Isle. Ha, nah. Bila masuk Isle, ha, fala yuzilul milka, maka tiada hile lah iyo, iyo Isle, tiada menghile lah iyo Isle akan milik. Yang dimilik lah oleh kafe di atas hambo yang baru masuk Isle sane. Ya tak hile milik. Tapi kalau di awa, oghe kafe nok milik hambo Isle tok leh. Ha, kerana Islam tu tinggi. Ya tak leh duk dale, di bawoh oghe kafe jadi kehino. Iya tak leh. Pah tu, iya tak hile milik, pah tu, bal yu'maru bi izalati. Tapi nak wi kong, nak wi ko duk tak leh. Maka disuruh ke akan kafe tu dengan menghilangkan akan milik, dengan jual, dengan gapo ikut lah, kepada oghe Isle. Wa dukhuli waqtil karahati alat tayammumi. Kedatange masuk atah pada wa tu. Wa ni atah pada Islam ihre lagi. Tadi tarayanu dukhuli waqtil karahati. Kedatange masuk waktu karahah. Nah, alat tayammumi. Masuk sana itu kedatange, di atas tayamum. Kita tayamum tu, buke waktu karahah. Bo tibo date masuk waktu karahah. Tayamum tak punoh. Ha, doh. Alah nah, la yubtiluhu, tiada bata lah iyo dukhulu waqtil karahah. Hu akan dia, akan tayamum, tak bata. Hok ni tak bata tu bila khilafin, dengan tak ada khilaf. Falau tayammama fihi linnafli lam yasihha. Dan jikalau tayamum lah ia, mana dah kita tayamum, pah tu date. Date kan waktu karahah, tak po. Walau tayammama fihi linnafli. Dan jikalau tayamum, kalau dimula tak leh. Jikalau tayamum lah ia, ia seorang. Fihi fi waqtil karahah. Nah, kita terpaksa. Pah tu linnafli nak semaye asar. Ha, nak semaye, okey. Linnafli kerana nak semaye sunat, ya tak leh. Semaye sunat pada waktu tahrim tak leh. Bila semaye sunat tak leh, tayamum untuk nak semaye sunat dale waktu tahrim tak leh. Lam yasihha, nescaya tiada sah lah iya tayamum. Tayamum di dale waktu tahrim linnafli saat ni tak leh. Ha, tapi kalau kita tayamum dulu, pah tu masuk waktu tahrim, tak bata. Ha, aku tua dah. Allah. Ha, dia. Tatimmatun. Ha, dia. Apa nama pula ni? Tatimmatun. Ha, nak habih, ha. Hazihi tatimmah. Tatimmah ni ayat kata nak habih lah. Ha, kesudahe dah ni. Yu'abbaru an ahadi syiqqai hazihil qaidati. Buleh, ha, payah belaka. Tapi oghe panggil dabet molek tak po lah. Dabet jadi molek. Nok cerak je kena baco ko oghe. Ha, tapi tulah payoh nok baco ko oghe, nok baco sapo? Nok baco ko oghe. Nok baco sapo? Nok aja budak, ah sudah. Kena mikir aja budak. Tengok je umo. Ado, ya, ado budok ado mengaji pondok, aja sore. Ha, jadi serabut ke. Nak baco budok. Ha, deh. Baca budak ke, apa yang kuan panggil rajin dia tu, dia tak panje. Kita nak baca panje tak leh, melayak geliak, panda, panda. Serabut. Baca sore sini. Jadi kalau kito wak gini, kito ado ni, oke, kito beraso lah, kito beraso. Ya ado. Yang kito beraso kato, kade kito nok kecek, kito kecek gitu. Biaso, biaso. Jadi, buke kato kito mengaja, mengaja bismillah. Nah, ni kade-kade nok lepah angin, nok kecek, kecek gitu. Neh, ha, neh. Mano lah no. Jadi masalah lah no. Jadi kalau kita ni, kita ada berasa ada koya kata ada tu orang rajin tu. Ha, ada. Ya, kita koya bet tu. Ha, ramai lah tahu pucung tu. Ada pah tu pufang tu. Ha, neh. Kalau ia demo tak denga selalu nya ado. Ha, oghe panggil, oghe denga yolang. Denga lek belake, denga semula. Pada barang kita baca ia kira tahu. Ingat kato, oh, belah lah, kade demo ni, demo tak pado oghe lain tu ado. Nah, lek tu, lek ni orang panggil telan, tempat dia luah. Ya gi serato deh. Nya ada tu manfaat kepada demo-demo lain. Nah, moga manfaat kepada orang nak baca kitab ko oghe. Ha, deh. Kito tadok wang mano kepado budok aleh-aleh deh. Kito ado harap gak, kito ado mano harap manfaat kepado ore yang buleh manfaat, buleh baco kitab ko ore. Ha, tu. Tak banyok ore pun tak ado apo, labo dah kito. Ha, buah lah. Tapi sampe jadi buleh baco deh, jadi buleh baco tu kerano apo? Kerano kito kiro kato, ha, kito kiro bek tu eh. Ha, bukan ado kiro bek lain dah, bek tu. Tapi ngaja budok tu, cubo demo deh. Kadang nak ngaja budok, oh, mikir gak, nak ngaja budok, nak ngaja sapo? Aduh. Budok-budok lani jera'miyah. Oh, sudoh. Ha, kito tengok, sudoh nak ngaja kitab samano ni. Nak witi, nak aja budok deh. Tak ado. Dah rajin-rajin dia, dia payah. Dia kadang-kadang ayuk san ngaji nampak nak uleh co. Kalu berat, ha, tu dia. Make-make lah ibu. Tak apolah ha tu doh, sebab tu ore panggil baco lah ning sini. Tatimmatun, ha, tu dio. Baco sekali, sekali tak bunuh kan, jadi berpanjang manfaat. Tatimmatun yu'abbaru an ahadi syiqqai hazihil qaidati bi qaidati. Buleh juga diibaratkan, ore panggil, ha, saling cakap pe. Kecek lah ni wak buleh, kecek lah ni wak buleh. Ha, tu. Yu'abbaru an ahadi syiqqai hazihil qaidati. Buleh juga diibarat daripada salah satu daripada dua syiq, dua pihok bagi ini kaedah. Ahadi ni duk mano pulok? Ahadi mano pulok ahadi? Ahadi ni. Nah, wa huwa, ahadi sini, wa ini apa? Wa huwa syiqqus sani. Wa huwa syiqqus sani. Nah, apa nama syiqqus sani? وهو كون الطارئ ليس كالمقارن. وهو الشق الثاني كون الطارئ ليس كالمقارن. Ia ada dua syiq, dua pihok keh. Satunyo, yang kal muqarini tu so, hok mulo-mulo. Hok yang dua am la, mana laisa kal muqarini, hok syiq yang dua ni. Ha, kita ada na, anna tari'a laisa huwa kal muqarini. Ha, tu. Ha, tu. Ha, laisa kal muqarini tu yang kedua. Ada hok yang pertama, anna tari'a kal muqarini. Ha, tu, yang dua. Kal muqarini tu so, laisa huwa kal muqarini tu so. Hok syiq yang duo tu. Kalu lah hok kita dulu yo lah nah. Kalu kita takdir tu, al mani'ut tari'u, hal huwa kal muqarini, ai am la tu, ha, am la tu. Ha, am la tu. Mana tu supo dengan muqarin ataupun tak supo. Ini hok tak supo tu. Abang syiqqus sani. Ya yu'abbaru an ahadi syiqqai hazihil qaidati. Kerana ini kaedah yo ada dua syiq eh. Kal muqarin tu so. Yang dua laisa kal muqarin tu so. Yang dua tu, laisa. Buleh juga diibarat bi qaidati, dengan satu kaedah, yughtafaru fid dawam ma la yughtafaru fil ibtida. Dimaaf pada berkekale. Ha, teko berkekale tak po. Ma la yughtafaru fil ibtida. Akan barang tak dimaaf akan dia pada permulae. Permulae tak soh, tapi tengoh tak po. Ha, gitu. Buleh. Buleh kita nak buat ibarat tu. Supo Isle, mula-mula kalu dia Isle di awal, nak tawe tak leh. Ha, tetapi ore penghatut ada ibtida. Kalu lah kita ada, dia tu tada Isle. Mana tu dia kafir. Lepas tu ditawekan akan dia. Ha, lepas tu pada masuk Islam tu tak maaf. يغتفر في الابتداء ما لا يغتفر في الدوام. Supo ihre tu, dia ihre dak tan nikoh deh. Ha, ihre dak nikoh. Kalau mulo tak maaf. Nah, tak maaf noh. Kalau kita ihre, nak nikoh tok leh. Tapi kalau nikoh, lepas tu gi ihre, ha tu tak po. Ha, gitu. Yughtafaru fid dawam ma la yughtafaru fil ibtida. Wa lahum qaidatun. Dan bagi mereka itu fuqaha ada qaidatun, ada satu kaedah lagi. Mano kaidoh tu? Aksu hazihil qaidah. Iyolah akah bagi ini kaidoh. Yughtafaru, kaidoh sani, yughtafaru fid dawam deh. Akah ni, ha, wa hiya yughtafaru fil ibtida. Ha, tadi yughtafaru fid dawam. Ha, ni yughtafaru fil ibtida. Ha, gitu. Yo paling dulu. Ha, dulu yughtafaru fid dawam ma la yughtafaru fil ibtida. Yo ado kaidoh hok akah bagi kaidoh tadi, mano? Wa hiya, bermulo iyo kaidoh hok aksu hazihi ni. Nah, wa hiya, kaidoh hok akah ni, iaitu yughtafaru fil ibtida, dimaaf pado permulae, kalu mulo tak apo. Ma la yughtafaru fid dawam, akan barang yang tak dimaaf akan dio akan barang pado berkekale. Kalu mulo tak apo, tapi tengoh-tengoh tak leh. Ha, gitu. Wa min furu'iha, dan setengoh daripado furuknyo, furuk bagi kaidoh wa aksu hazihi ni. Ha, doh. Kaidoh bagi nilah, kaidoh yughtafaru fil ibtida ni. Setengoh daripado furuknyo, masalah bagi kaidoh yughtafaru fil ibtida ni. Nah, iyolah iza tala'al fajru. Apabilo naiklah oleh fajar, fajar sodik. Wa huwa mujami'un, padahal iyo saim, iyo sore tu, mujami'un, duk jimok isteri dio. Ha, tu. Bilo dio kabar, fanaza'a fil hali, mako cabutlah iyo saim tulah. Jadi akan zakarahu, akan zakarnyo gitu. Nah, ore panggil kabar cabut. Ha, tu. Kabar-kabar cabut. Kalu kabar tak cabut, batal. Gitu. Ha, pah tu dio kabar kato fajar, yo cabut. Ha, ore panggil mano? Kabar serto undur. Ha, tu dio. Kabar serto cabut. Toi di kuat. Ha, tu dio. Wa huwa, ha, namo, likasi demo pun doh. Kade ado bunuh dio kato cai ke, oh, sayo. Nok buat-buat berkiro. Pah tu fanaza'a fil hali, mako cabutlah iyo akan zakar dio fil hal, pado ketiko lo lah doh. Ya'ni hali tulu'il fajri. Pado cabut, pah dio kabar pah cabut lalu doh. Apo hukum? Sahha saumuhu, nescayo sohlah oleh posonyo. Tengoh-tengoh duk jimok tu, baik, cabut tak apo. Tengoh-tengoh. Ha, yughtafaru fid dawam ni. Yughtafaru fil ibtida. Ma la yughtafaru fid dawam. Ko mano pulok? Ha, ni kaidoh dio. Walau waqa'a mislu zalika, dan jikalau berlakulah oleh seupamo demikie itu, jimok doh. Fi asna'is saum, pado tengoh-tengoh, tengoh-tengoh duk poso. Tengoh-tengoh duk poso jimok. Abtalahu, nescayo batallah, membatallah iyo mislu zalika, hu akan dio akan saum. Ha, ko mano? Lalu mulo-mulo jimok selalu batal. Tak maaf. Ha, doh tengoh-tengoh doh. Tapi yo kato, kaidoh ni, yughtafaru fil ibtida deh. Ha, deh. Mulo nok ni tu tak leh. Tengoh-tengoh tu tak apo. Dio tengoh-tengoh, pah tu kabar, pah tu cabut selalu, maaf. Kalu lah kito tengoh hari, pakai cocoh dekat tu, masuk. Hok tadi cabut. Ha, ni masuk. Batal. Jadi yo. Itu kato. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu'iha ni lagi, al-junun, iyolah gilo. Ko mano pado ni? Nah, iyolah gilo. Masalah gilo. Yamna'u, ha, ni payoh lago. Dio berhajat ado dobe. Ha, dobe. Ha, kade tak cukup gak, keno cari buk. Yamna'u ibtida'a, kito pese pondok lah tu. Ha, tu. Pah pese luar kito tak tahu. La yamna'u ibtida'al ajali. Nah, tiado menegohlah iyo gilo akan permulae pertangguh. Ko mano? Fa yajuzu li waliyyihi, mako harus bagi walinyo, wali bagi majnun tu, an yasytariya lahu, bahawaso membelilah iyo waliyyihi, lahu baginyo, bagi majnun, syai'an akan suatu. Tapi beli bisamanin muajjalin, dengan harga yang ditangguhkan akan dio, buleh. Wa yamna'u dawamahu, dan menegohlah iyo, iyo gapo? Dan menegohlah iyo, iyo gapo? Iyo junun. Ha, menegohlah iyo junun, dawamahu, dawamal ajal, berkekale bertangguh. Tapi iyo ni ala qaulin, di atas satu perkatae ulamo lah. Sahhahahu fir Raudhah, yang mengesoh akan dio akan qaulin ni. Nah, yang mengesohlah iyo Nawawi, hu akan dio akan qaulin, fir Raudhah, di dale kitab Raudhah. Baco lagi, lagi. Tapi kito buat masalah. Fa yahullu alaihi. Yahullu. Ha, kalau yahillu tu halal, yahullu tunai. Fa yahullu alaihi ad-dainu al-muajjalu. Maka jadi tertunai di atasnyo, di atas gapo? Ha, tertunai di atasnyo, di atas di atas apa? Dia mutak mano ni. Di atas majnun. Ha, gitu. Maka jadi tertunai di atasnyo, di atas majnun. Ad-dainul muajjalu, oleh ute yang dipertangguhkan akan dia. Bila iza junna, apabila gilo, baca junna. Nah, kalau fi'il baca bina majhul, tapi makna ma'ruf. Kalau isim iyo, wak isim apa? Majnun. Gilo iyo, ha, gitu makna, makna isim fa'il. Iza junna, apabila gilo lah iyo, gitu. Nah, tadi lagi. Oi, dutu orang. Oh, tak boleh tu. Oh, tu. Ha, takabur. Ya, kira gini. Kalau lah kira gini. Kito, ha, kito ni malah lah nak tak. Ha, sore tu Zaid tu gilo. Ha, tu. Zaid tu gilo. Lepas tu, Zaid tu ya ada wali lah. Umar jadi wali dia. Maka Umar beli atas jalan bertangguh. Bagi majnun tu sah. Nah, pertangguh dia tu. Perang wing wela dia sah tu. Nah, itu. Tapi kalau Zaid tu, dia tak ada gilo. Lepas tu gi beli, Zaid sakni Umar, Umar tu wali dia. Zaid tu dia tak ada gilo. Gi beli bagai atas jalan bertangguh. Bila jadi gilo, habih bertangguh jadi tertunai selalu. Pehe? Ha, dah. Ha. Pehe tu. Nah. Bila mana kalau wali beli kepada majnun, bertangguh sah. Tapi kalau orang yang tak majnun lagi, ya molek lagi. Lepas tu iyo gi beli satu benda dengan pertangguh. Lepas tu iyo gilo. Maka pertangguh tu jadi tertunai. Ha, gitu masalah dianyo. Ha, semula. Iyo kata junun, la yamna'u ibtida'al ajal. Bermula gilo, tiada menegoh la iyo akan permula ajal, permula yughtafaru fil ibtida' tak apa. Apa dah? Nak gi berute mulo-mulo tu tak apa. Nah, gilo, gilo la oleh sore. Tiada menegoh la iyo gilo tu akan permula ajal. Tak apa. Palah mano? Tak menegoh. Fa yajuzu li waliyyihi an yashtariya lahu syai'an bisamanin muajjalin. Maka harus, bila tak menegoh harus. Itu begitu. Harus bagi walinyo, wali bagi majnun. Pasal beli la iyo wali bagi majnun tu akan suatu bisamanin muajjalin. Kerana iyo maaf di mulo lagi. Iyo gilo di awal lagi. Fa yamna'u dawamahu, maka habis kata. Maka tertegoh la iyo. Ha, nah. Jadi, maka tertegoh la iyo. Dawamahu, dawamul ajal. Nah, bila? Ha, dah. Dawamahu. Tapi tertegoh dawam tu ala qaulin, ha, iyo khilaf pulo. Sahhahahu fir Raudhah. Lepas tu fa yahullu alaihi. Mana tertegoh pada dawam lah na. Mana tu fa yahullu, kito ni berute doh. Lepas tu lamo-lamo jadi gilo, ha tu. Tengoh-tengoh tu dah tak maaf. Jadi tertunai selalu dah. Ha, gitu. Fa yahullu alaihi ad-dainu al-muajjalu. Nah, maka jadi tertunai di atasnyo, di atas majnun tu lah. Gitu. Oleh ute jadi tangguh. Teka iyo berute, teka iyo tak ado jadi gilo deh. Bila iza junna, apabila gilo iyo. Teka iyo berute tu tak ado, berute tangguh deh. Ha, tak ado gilo. Bila gilo dah, mana dia berute. Nah, buat tiba gilo, orang panggil tak maaf. Jadi tertunai selalu. Walakin, tetapi, al-mu'tamadu khilafuhu. Bermula mu'tamad menyalahinyo, menyalahi bagi ma sahhahahu fir Raudhah. Ha, rojah pada khilafu qaulin tak apa. Ya sahhahahu fir Raudhah. Ha, dah. Wa minha, dan setengoh daripadanyo. Ha, panje deh. Kat dulu deh. Wa minha, ha, koko. Ha, wa minha, wa hiya ajallu mimma taqaddama al-fitratu. Kat dulu. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب.